Одзланься материал лоас дачнӧй участоккез йылісь, но не сымда сы йылісь, кытшӧм урожай таво дэнджис быдӧнныс отирлӧ, а мый тӧждӧ нійӧ. Два года назад вот вырывали. Лук таскали, не успеешь, вот как не успеет вырасти, уже и нету. Лук, укроп да мӧдік быдкодь витаминнӧй турун ештіс только петавны, а гусясиссез лӧсьӧтчӧны ни атакуйтны карчйӧррез. Нія кыдз секунднӧй стрелка сьӧрті ӧтік и сія жӧ кадӧ гожумнас пондӧтчӧны ӧктыны йӧз отирӧн быдтӧм быдмассэз. Торйӧтчӧны карчӧн дачниккес кокнита, но керӧны этӧ не ас желаннё кузя, мукӧдпыр воришкаэсӧ он и казяв. Самый ходовый товар. Пошли, стащили, на рынок унесли. Все, готово, деньги. Потом пойдут ягоды, потом пойдет, ну, все, что растет. Картошка, капуста особенно. Ну, все, что нравится. Кому что нравится, тот и тянет. Треть огорода, бывало, выкапывали, лук утаскивали, капусту так я уже и не говорю. Я уже ее в кусты прячу. Среди кустов все равно, кому надо, все находит. На совесть уже не приходится, нету у людей уже совести, честно говоря. Картошка, капуста, морков вылӧ гусясиссез ёна эшӧ оз нёджжалӧ. Нійӧ ӧні зэв бура вӧлись дозирайтӧны асьныс карчйӧр вӧдитіссез. А вот лук гусялӧны ни, кинкӧ ас пызан понда, а кинкӧ и деньга шедтӧм могись. Кыдз баитӧ Римма Кудымова, карч вермас сетны бур доход. 50 рублей кучка, но без косок. Босьталӧны? Босьтӧны. Ну а гожумбытӧн эта вылын деньга шедтыны можно? Можно, мукӧд вайӧ тыр всякӧйсӧ дак. Только вайӧтӧ прилавок вылӧ огӧреч товарсӧ Римма Константиновна, ачыс садитӧ и быдтӧ урожай. А мукӧдыс кокнита быд сёйӧн да шедтӧны прибыль. Сэтшӧм закон дзугиссесӧ пондас кутавны полиция. Участковӧйез и таво ордчӧн дачниккезкӧт пондасӧ дорйыны карч. Ирина Батуева, Денис Дульцев, «Вести», Кудымкар.